شێخ نووری شێخ ساڵح، شاعر و نویسەر کورد، لە ساڵ 1896 لە شار سلێمانی هاتەسە دونیا. شێخ نووری جوور ئەوەسە ئاشکراس سەرەتا لە حوجرە لە لای چەن مەلایگ دەس وە خوەنین کردگە، دویای ئەوەیش خوەنین سەرەتایی تەواو کردگە. ساڵیگیش لە روشدیەی عەسکەری خوەنستگە و زوان تورکی، فارسی، عەرەبی یای گرتگە. شێخ نووری شێخ ساڵح یەکیگە لەو شاعرەیل گەورایەیل کوردە ک وەل گۆران نەمر دەور فرە خاسیگ دیە لە دامەزرانن رێڕەویگ تازە لە شعر کوردی. شۆڕشیگ ئەدەبی گەورا بەرپا کردنە. ئی رووشنهویرە گەورا لە بوار رووژنامەنویسییش لە سەردەم شۆڕشەگەی شێخ مەحموود نەمر لە رووژنامەیل بانگ کوردستان و رووژ کوردستان نەخش و دەور فرە گەورایگ داشتگە. وەل ئەوەیشا شعر ئەڕا راز دڵ خوەی وەل شاعرەیل ترا وتگە، ک لەوانەیش یەکیگ لەو شعرەیلە ک ئەڕا زیوەر شاعر وتەسەی، وەی جوورە باس کەیگ و لەتی: ئەی باد سەبا، پەیک خەیاڵات ئەدیبان، ئەی مروەحەی هوونک زام دڵ سزیاو، ئەی باد خەرامان، وەختی ک دەی شەو لە لق و پووپ درەختەیل، سەد دەنگ نەی و ناڵەی عوودت وە فدا بوو، ئەی موترب ناڵان. ئەر تو نەیاتای، ئەی ئەسەر قودرەت لاهووت، چوین خەنسیاد خونچە دەم سوبح وەهاران، ئەی نەیزەن بوستان؟ چوین ناڵەی مەحزوون کەو مەدان کیوان تەئسیر کردیادە جگەر لەتلەت و برژیاو، ئەی موونس مورغان؟ ئەی باد سەبا، ئەڵس، مەوس، جوور ئنسان، روی بکە مەسکەن جاران سولەیمان، مەدفوونە لە سەیوان. ئەو شارە ک مەشهوورە وە کاشانەیی بابان، یەنبووع ئەدەب، کانی گەوهەر، مەنبەع عرفان، هەم لانەیی شیران. تەماشا کە، بنووڕ وە شار و وە کنارا، دەور بیە کەمیگ لە دەم سوبح وەهارا، ئەی باد دڵارا. ئی نامەی جوانە بگرە وە دەسیگ بلوورین، رازیاسەوە، چوینکە وە مهر و مەه و ئەختەر، عەینەن وەکوو ئەفسەر. وەو شەرتە لە تەقدیم ئەو واستە بوو ژین، بخەیدە سەر شاه ئەدەب حەزرەت زیوەر، ئەی باد پەیامبەر. زاتیگ ئەدیبە، وە ئەدەب بچووە حزووری، عەرزی بکە خاسە وە دڵ ئیوەسە نووری، هەر ماتە لە دویری. عەرزی بکە ئەی هەیکەل شعر و ئەدەبیات، بیدەنگی بەسە گیانە لە ئوتیل شەریفا. ئوستاد ئەدەب، شاعر پڕ فکر و خەیاڵات، نیەو بەزەیید بای وە غەیریگ زەعیفا، مەزڵووم و نەحیفا. ئاخۆ ئەسەری مەندگە لە سەیرانگە یارە چوارشەمە، ئەڕازیاسەو نەوڕەسە نهاڵ وەک تویل نەمامە. شێخ نووری شێخ ساڵح ئەو رووشنهویرە گەورا بویە ک لە وار رووژنامەنویسییش لە سەردەم شۆڕشەگەی شێخ مەحموود، جوور ئەوە ک ئاماژە وە پی کریا، لە رووژنامەی بانگ کوردستان و رووژ کوردستان دەور بیاشتوود. شعرەیلیشی ک لە روخسار و ناوەڕووکەوا دەنگدانەوەی عەقڵیگ رووشنهویری و ئحساسیگ راسگوو و عاشق ئازادی و پیشکەفتن بوینە، لەو سەردەمە بوینە ریچەڵەک شکن و نموونەی جوان شعر تازەگەری کوردی. یەکەم دیوان شعریشی لە ساڵ 1985 لە چاپ دریاس. ئەو کەڵە شاعرە لە بوار سیاسەت و ئدارەییش پیاویگ خەباتکەر و خاوەن تەجروبە و ئەزموون بویە. شاعر ناسریاگ کورد شێخ نووری شێخ ساڵح لە 20 کانوون یەکەم ساڵ 1958 و لە تەمەن 62 ساڵی کووچ ئاخرین کرد و لە تەپەی سەیوان شار سلێمانی وە خاک سپاریا. هەزاران هەزار سەڵام لە گیان پاک شێخ نووری شێخ ساڵح و گشت شاعرەیل و رووشنهویرەیل.